Kwezens gaa-niibwitwaad nang. Dbaajmowin iw Ojibwe giizhigong e-bmosejig. Gchi-mewzha, apii nangoog gii-aawaad mnidoog, giizhigong gii-te besho wii-daangnigaadeg. Ojibwe bemaadzijig gii-dbaataanaawaa dbaajmowin iw kwezens miinwaa nang gaa-daapnigod. Wiin gii-aawi e-giiwsed daansan, dekenjiged. Apane gii-gnawaamdaan giizhigong apii bebkaanzijig mooshgidoowaad ojiibkan. Bezhig dbikak gii-bwaanaan ninwan, da-miinjisan nikeyaa noodin, wenesh gaa-naaniibwid miikaansing nangoog miinwaa gii-kida da-noozwin. Apii wiin gii-shkozid, wiin gii-maandwenaan gchi-mitig miinwaa gii-ni-ngonaagzi giizhigong. Wiinwaa kidwag wiin gii-ni-mose e-yaad nangookaang. Wiin gii-dniza gamgong gaa-zhichgaadeg e-waaskoneyaag. Da-wiidgemaagnan nang-nini gii-miingoon gtigaanens gaa-maajiigin dbik-giizis e-waaskonegin. Dash gii-te bezhig gimaakdaawin: Gegwa daangnange giizhigong ojiibke. Tkeyaa miinwaa budeze. Wiin gii-biigbidoon gimaakdaawin miinwaa gii-waamdaan aki naabiying enji-bgoneyaag, zhimaagog zhingwaak miinwaa enwegin ziibiin. Wiin gii-mesnaan da-bemaadzijig, miinwaa owi pii wiin gii-mdagoojin. Niisbiza, niisbiza, miinwaa gii-zhaabbiza enji-bgoneyaag. Wiikwejiipgaaza, bimaakwdoon giizhigong ojiibke miinwaa da-ninjiing binoojiinh, nangoon wiin da-shkiinzhgong. Ojibwe gii-kidwag binoojiinh gii-zhaabwii, owi giin gii-maajiigi mashkoozid, owi wiin da-nwewin da-ndawemaan waasmowin. Wiin da-zidan gaawiin gegoo gii-nwesnoon. Wiin gii-bi-aawi ntam giizhigong e-bmosed, aazhgan naanaagwiying maanda aki miinwaa mnidoog gijiying. Miinwaa apii gizhiyaag dbikak, apii giin waamad e-ndagoojing nang, wiinwaa kidwag wiin aawi, doo-waamdang wiin endaad. Aawi wiin o-waamigooying ataaying akina giinwi. Mii iw.